Ang buhang, dira bah eti ba tapahambur beli la acara Pamaring Eti la channel YouTube YKB la hilu Humba. Ba ndedi tabaca ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Do Miri ma ninggo la awang, larihi na nubuhang ma nyapa baca dang parung ya na pulu manang, na makapipi kama la luri ma la pintana. Amin. Angu buhanggu la tam nai Miri Yehu Karitu, na pulung la ludu nahu wieling la buku renungan Wasiat, rukuna luri na papindi. Wieling la Yahaya 49 dalar 1 lupa la dalar 7. Dang na dalar na pakanadinda wieling la dalar 1 ba wana: Na paaungga nyungga i Miri ba ndedi habualangga, na pindika piti wieling ba la kambu ka. Ang buhanggu la tam nai Miri Yehu Karitu, na atu mini na mapatakanya na ihi etina la tau kawini pambuhana. Wananya, nyungga ku dedi ndumangu nyum. Mungkin na tau hawiangu na kariok nuna kariok pajuluang ya. Tapi nduma na tau mini nuna mapalangtakanya na kariok na yana. Na kariok nuna mbuhang nanya papatakanya na luri na nduma tau kawini na pambuhang. Nuna jia duyaka na paranding dang na tutur na hanggang tau kawini na pambuhang na kawai. Ang buhanggu la tam nai Miri Yehu Karitu. Nggara ya na papataka na Yahaya ningu dambu artina. Rukuna mangaku parhaya dang na parandingna. Da dambu yada da pambisa apa pahiawanja. Na mangaku parhaya i Yahaya, na yakin i Allah na mapaaunya jadi unang. Wieling ba diedi na, wieling ba ndiedi pa na diedi. Ruku yena Yahaya na kananding palangtakanya, hilupa na luri na pangitanya na matutur. Na wikina dang na rukuna ba na njadi unang nuna na kahaung. Da na bisa apa pahiawanya. Yena mayaka na paranding nai Yahaya. Na mangaku parhaya dang na kananding na mamanjak yena. Hina maka tutur pada jadi unang nai Miri la lurina. Ang buhanggu la tam nai Miri Yehu Karitu. Ba tanjadi tau na papindi nai Allah. Nuna ndia, ndia bai tanupa. Tapi nuna mapaihik maya. Jia diaka takanandi palangtakanya. Nggara ya na paparamanda, na papalakunda, nuna tapalaku ya prai rukuna nyuta tau papindi nai Allah. Amin. Mala kata hamayang. Miri, kapipi ari kama, ka mapalaku ya na pulu manang la luri ma huludu-huludu. Amin. Ang buhang, taka la yohu ana pulung nai Miri. Ama ruang ba dunya pa like ya, subscribe dang pabiar nya la angda. Jaka tapalaku ya na hamat buka ba tapiti wai mira. Da dalu boban ranya na pulung nai Miri ang YKB. Mata wai Miri na makapipi manuta.